Nơh a, jêh hên hăn ta ntŭk neh a, hên gay ma rlong may ndơ koh tâm si. Oh bơ̆ Phăn, oh bơ̆ Ndran jêh gâp, ta a jêng lah hên gay ma rlong uănh ueh may a, ta nơh hên ŭch gay ma dăp nkra nau jan jay ndrăp lĕ jêh năp tơ. Ta nơh tŭ al hên jan jêh ƀă tah nar ƀă rok i jrŏng, jêh ri rkang njră, jêh âk ndơ ƀă ƀă đŏng. Yor lah ê hŏ jêh ôh. Jêh ta jêng lah tŭ al ma hên ntơm jan yot. Jêng ta nơh jêng lah hên ŭch gay ma mbal lĕ ndơ a gay ma ndrel uănh rup ma kon sau bơkai ta. Jêh ta nơh jêng lah du ntŭk hên răng jan lĕ jêh năp a ta. Jêh gay ma ăn mon kon sau, jêh ta nơh gâp ŭch gay ma mbal nau ngơi a ta ma rnôk năm a jêng lah geh nau ji âk đŏng, yor hên srôih lĕ ndơ hên jan a. Knŏng năm sĭn Brah Ndu, dăn Brah Ndu jêh ri yô̆ jêh kơl ăn hên gay ma lôch jan a, ăn geh nau ruih, ăn geh ndơ nau kuă khan ôh. Ri nau hên ŭch mbal a gay ma saơ lĕ rngôch. Jêh a jêng lah ndơ hên sông sa nunar, ndran păng tŭt puăch gay ma hăn sa. Yor hăn nôk a hên hăn ƀă hôi nih, tâm puăn prăm bunuyh lĕ mâu ăp ôh. Gay ma hên ndrăp sa nunar. Nơh jêng lah ndơ hên dŏng ăp ngăn sa ƀă, jêng lah ar deh gay ma dui mpang tâm si, hên ma koh pih rpeh tâm si jêh jêh, gay ma mhăch lĕ i bơkai nơh đŏng. Păng geh ndơ nĕ kuar neh, mâu lah ndơ tui tăm, păng geh đŏng, jêng lah ê hŏ ăp ôh, jêng lah hên mbal lĕ ndơ a, gay ma hên ŭch ndrel kon sau bơkai ta gay ma saơ lĕ. Ta nơh oh bơ̆ Ndran, jêh ri oh bơ̆ Phăn, jêng lah may oh bơ̆ Sep dê păng rvăt, bơ̆ Ndran rvăt ndeh, oh bơ̆ Sep may jêh âk ndơ ƀă ƀă đŏng hên rvăt ndrŏng. Jêng lah gay ma ndrel lĕ ndơ a ăn saơ tu nar bơkai. Năp lah săk hên hŏ ranh jêh kon bơkai, sau bơkai saơ ntơm hên rdâk njêng nau kan nau jan aơ. Gay ma lĕ ndơ aơ, mâm nau he gŭ rêh tâm bri Mi, gay ma saơ lĕ nau jan aơ. Jêng lah ntơm ma rok tah i jrŏng, i njră, i rkang. Ta, jêng lah hên srôih srăm si gle ntŭk hên nơm đŏng ta. Hên mâu ăn ôh ma mpôl Mi păng dăn đŏng, hên mâu ăn rvăt ôh. Yor ri hên gay ma dŏng tâm si a gay ma ƀư jan jay. Jay ta păng geh bar, i jong i kuŏng. I ngŏ ta lơ jêh jêh ta ntŭk ăn ndeh. Ta ntŭk ăn ndeh. Jêh ƀă ƀă đŏng, ndrĭch bơnăp a păng geh săn. Gay ma jan ƀư jrŏng ngâng tâm trŭ. Gay ma nau pâl rlưn, moh nar nau tâm mâp mpôl, rgum. Gay ma saơ lĕ nau he jan a. Ri mpôl Mi dê bơdâng yu păng hŏ lô jêh khân păng tŏng prăk rêl dŏng. Păng geh ăp ring. Jêh lah ta hên a nơh jêng ê hŏ tŏng ring ôh, yor ri hên srôih. Keo ma khân păng hŏ jay dê dê jêh. Yor ta a hôm e tâm si, hôm e tâm si. Ƀă ƀă yu kông kuŏng ngăn. Ê lĕ dŏng ôh tâm si a. Bơkai ta hên jan tay bơkai ta đŏng. Gay ma jan mir jêh jêh. Gay ma bu hăn uănh lĕ ndơ nĕ. Hên gay ma ndrel nau aơ ăn kon sau. Hôm e si gle, hôm e ăp kăn. Ê hŏ lĕ ôh. Hên gay ma ndrôih lĕ nau jan aơ ăn kon sau. Ta jêng a oh bơ̆ Ndran, oh bơ̆ Sep. Khân păng sari. Sik sek. Nga nam jan. Nga nam jan. Păng pun ni ho. Ngai sung a. Ngai jan ho. Năm a si lah. Păng mâu tăng ôh, rsik ngăn nteh may a. Lah ueh lĕ rngôch ta oh bơ̆ Ndran, oh bơ̆ Sep, oh bơ̆ Phăn. Khân păng srôih sram ngăn nau pah kan. Jêh tê ăn gâp gay ma ndêch rup ya. Jêh ăn khân păng, dah khân păng jan, dah yach khân păng. Tâm du nar nê dê âk luh jrŏng, dê âk luh rkang, dê âk luh njră. Păng saơ dê dê. Ri may a jêng khân păng rvăt jêh. Jêng ăp ma lĕ rngôch nau kan ta ntŭk neh aơ, jêng gay ma rdâk njêng lĕ rngôch gay ma jêng. Păng mâu dơn dŭm a ôh. Jêng ăp. Ta jêng lah oh bơ̆ Phăn, jêh khân oh bơ̆ Ndran nê. Khân may plơ̆ lah ueh ma khân may hô ngăn ngên hŏ. Ơi, khân may srôih. Ta, khân păng srôih hên. Rlăk. Ta, geh ndơ i mpang nơh, păng geh ndơ i nruch. Ngăn rlăk luch. Nơh pah hă. Păng mâu geh ôh. Nê, nê khân păng jan. Uănh ntŭk i trôm ti, rpet păng gay păng ma năp. Nê jêng ndơ i krŏng đŏng tai. Đŏng tai ma, i ntur he ma. I jrŏng lơi lơi. Jrŏng a ri a. Ê, jêng kha lĕ dô ăn ao mi kơ dô a dô, kơ jrŏng. Nthep, he bun dun tăp, bun dun tăp. Jâm, i jâm nê, ao mi kơ geh dê, păng ba ueh. Jêh tơ, i jrŏng, he iôt nhơt, sut, păng ba ueh. Geh đăng gâp bê, kren gâp iôt ma hăn, hăn bơkai ta i he iôt ri gâp ma. Lah ueh lĕ rngôch, jêh ta lah, mât ndray nau rup a, bơh ntơm hên rdâk jan, uănh bri neh ta nơh. Ta lah hên geh mbrơi mbrơi. Gâp tŭ, geh, gâp tŭ may. Gâp tŭ, ri, geh, hôm bar mbông jay, ê hŏ jan. Du mbông jay păng geh jan jêh. Yor ri hên gay ma srôih nsram, nau jan ya gay ma ăn kon sau bơkai, gay sau. Gay ma jêng lĕ tâm neh, păng geh ăp jay jan. Bar pe mra chah geh yach păng. Lah ueh lĕ rngôch, nô kônh va, oh hên, oh mon, ăn may srôih. Rŏng ndrel, nau kan, rêh jêng Bunong he tâm bri Amêrik a. Jêh ri mâu dơn gâp ôh, ma lĕ rngôch, oh mon kon sau, ma phung ma nđâp ma phung chroh, tâm ăp ngih brah, tâm ban lĕ, khân may dơi tâm kơl, tâm mĭn ndrel, mâu dơn iôt dơm nơh. Hên geh nau chroh, nau rŏng mâu geh. Geh nau rŏng, geh nau chroh. Ri ma bu kăp lah. Nau rŏng tâm ban, tâm ndâk njêng kan. Bri bu a tâm ban kơt nây lĕ, nau ndâk njêng khân păng jêng nguay. Tâm nĕ nau kan. Yor ri nar a gâp ŭch mpơl nau nkoch bri đê lĕ a. Gay ma he kăp uănh jêh lah ăn oh mon kon sau. Dŭt ueh. Nây khân păng jan, dŭt ueh. Khay bah he, kơt he rvăt i đa đê jê̆ nê hă. Ơ, lah ueh u Phan, lah ueh u Phan Ran. Kơt lah khân may ŭch geh nau nkoch bri đê, đê ri. Ueh đăp. May ŭch nkoch bri đê đê. Đô lah ueh, đơ may kơt si, đơ sep rvăt. May nhớ rŭng nau kan, kơt nau đơ, lah gay ma đê jê̆, ăn jêh, ăn tŭk đăp đah ŭch geh lăm jêng jay ê hiu. Đah kra ê mir ê ba, kra ê kơng, kra blong, kra ăp, kra ê pâl, jêh nau vay ri jêng kra Bunong, kra dơ nau ba, i la, Bunong, nâm hanh, nâm pâl, kra ê dơ dơ, kra tŭk dơ, kra pâl. Kra u jay tah, kra rai, trôi, ba, dơ ba u jay, kra mât, kra rai, i la. Jot năm hên ê kah si. Ê kah gre đô gre ma. Đê ai năm ê đô ma ơm blao i lĕ. Kah đô ma gĭt đô ê. Tek đô mê ung prăng ê. Kah đô i lĕ. Wa lĕ nha. Hên ma kah đô hên kon. Đô sem ma đô ma ru i lĕ ma ru ma thô đô ma đô blao kah ma thô đô. Hên ma kah đô ê prăng đô. Lah ueh, Phan Ran păng hŏ ngơi trách tết ta nê, jêng lah păng mbal may koh tâm si. Nây ndeh, jêh ri, tăn jur noh neh, gay ma jêng nau hên pah kan, lĕ jêng năp oh mon kon sau, khân may srôih, jêh hăn tâm gop, tâm rnglăp ndrel. Lah ueh lĕ rngôch, ta neh jêng lah gâp ŭch mbal, gâp ŭch mbal tâm rang lĕ rngôch, ta neh lah ueh lĕ rngôch, gâp ŭch mbal nau a, lah ueh lĕ rngôch, sŭng he, kăp kuê, kăp jăt, kơ tay, ăp ơn nâng, gay ma ueh, gay ma jêng. Nê, jêng lah ueh lĕ rngôch, ta jêng lah, gâp aơ, jêh phung dŭm rih, may koh tâm si, jêh ma lŭng ta tâm si, lah ueh lĕ rngôch jêh.